Nyen bungut rombong, kikian? Nyen rombong gitu-gitu. Bener apa sing, Nang, mana? Ya cumpa-cumpa beli Buleleng ngoyong. Oh, nak mabian durén. Anaké ngorang ka Bulelengé panas, oh. Panas ya. Tawang artiné Buleleng? Apa artiné Buleleng? Jani awaké ngorain. Nah. Wéh, wéh, not bagus né. Ah. Bagus né. Awaké ngurin. Amun makradukan kéné. Digemak ambes ngurin né. Sabar, Pak, sabar, Pak. Ya. Lang, aja ngomong lagi. Nyén tu? Ento koné madan Beli Dolar, ento be nélpon ya. Dolar né. Heeh. Adi, wih, aké orang bodo ya binaengan. Ah, Pak Dolar. Ampura, Pak. Ah, sabaran, Wen, Bu. Sabaran deh, Bu. Sing ada apa, Bu? Kéné artin Bulelengé. Oh, kéngkén tu, kéngkén? Artin Bulelengé. Demo-demo kan terkenal di Buleleng. Oh. Oh, gedung ané paling liuné puun kan di Buleleng. Oh. Kanti nyak Buleleng. Oh. Tuh Ketutné weman puun bungutné kéné. Duh, ketuang Bapak. Sing dadi anaké kéto. Sabar. Adi bungut aké amoné kaé. Nelena ya omongan. Makéngkénan men. Ragané ngaba bungut pelih mai? Awur waé. Ah, niki bapak-bapak sané beli. Nggih. Ah, undangan niki. Undangan sami niki, undangan. Malah di sing ada manteh. Ah, anak penyederhanaan. Penyederhanaan. Oh. Ini merupakan penyederhanaan dan pengiritan. Oh, gitu. Ya. Ya. Mengencangkan ikat pinggang. Oh. Ampura, Pak. Oh, udah kéngkén. Kondén tiang orahang artin Bulelengé. Nggih. Apa artin Bulelengé? Sekondén Buleleng sih gitu. Oh. Ada gending ayu maluan. Long kolong sida ba, sida ba. Pula kali ada leke, ada leku. Rupiah, rupiah ke pembiara, rupiah, rupiah ke pembiara. Ting, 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 ting. Tak ting, ting, tak ting, ting, tak ting, ting. Eh, kéné artiné. Mara jani mengidang né. Satu hasrat yang luar biasa gitu. Ya. Pak Agung Raka Suci, Koko Suci. Berniat menyatukan seniman tu cara lo kolong sinembang, bersatu seluruh pelawak Bali. Bali. Né sing luar biasa. Dini ada nak kéné di Jakarta, ada di Srimulat tu. Bambang. Luar biasa, kayak ranang luar biasa. Lucun ranang luar biasa. Gini. Ampura waé. Wih. Yang setiap memunyi mesti ampura. Sing ngeplé ampura masih. Yang mati sama ampura timpal. Soalé pekerjaané pelawak-pelawak sih. Ya, oké, dia ngomong protés sih ya. Sing kéngkén, nu awaké ngelah kesempat ngomong. Iya, gitu. Sing kéngkén. Kalau sini masih bos itu. Kalau sini masih lo. Atene. Makejang sedewan uli semua kabupatén bersatu. Bersatu. Ini sing satu, apa, tindakan awal. Ya. Bahwa kita menghargai seni itu sendiri. Iya. Dan menghargai seniman itu sendiri. Iya. Menghargai daerah kita sendiri. Betul. Bahwa daerah kita adalah daerah seni. Oh, iya. Yang sudah terkenal di seluruh dunia. Betul. Men uli maluan, yén ada gong dini adi megeredegan deh. Négong tu megeredag ya. Metepak, metepak. Menteri ada bungut awaké. Sing jebelé bungut awaké. Ada lewat sediné ngidang bersatu, ada uli Bali, ada uli Gianyar, ada uli Buleleng. Mara teked artin Buleleng. Buleleng. Bu? Bumi. Le? Leleng artinya méréng. Oh, dari besi. Ah. Oh, leleng méréng. Jadi, oh, Buleleng bumi yang miring. Bumi yang méréng. Ah. Sangkal apa ja ada Buleleng pasti anyud ke Badung. Ah, Jero Mangku, sing tersinggung. Sing tersinggung. Oh, tersinggung ya. Nah, soalnya uli Buleleng terus ke Badung lakonya. Ndak, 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 ndak. Adi anyud ke Badung, kayak kita. Walaupun anyut ke Badung, tapi pemerataan, memang itu yang kita perlukan secara semua. Pemerataan. Salah. Oh. Apa you tidak merasakan? Adi kéto ya deh. Nak semua pada mélén. Wéh. Abu dulu ya. Melinggih, Jero Balian, melinggih, melinggih. Cepok. Melinggih. Kan ngidih ampura né. Céwék, ampura, Pak. Adi antek, adi ngomong. Bien, bien, bien. Dia cacat, dia. Kéné ya unduké. Sangkal cang orang Bali orang guminé miring. Désané ané madan sumber-sumber pasti di Buleleng. Aja anu. Sumber Batok, Sumber Kima. Sumber Kima, Sumber Kelampok. Tanah-tanah masih ditu. Masih gitu. Sumber Batok, Sumber Kelampok, Sumber Kima. Makejang sumberé ditu. Iya. Iya, leleng masih. Banyu Ning, Banyu Wedang, Banyu Poh, Banyu Mala, Banyu Mala, Banyu Asri, Banyu Asri. Kejang uli ditu, méréng tadé kanyud. Anyud. Anyud ke Badung aku. Ngap. Aura. Sangkalané mupu abiané di Badung. Sangkal di Badung ada Abian Kapas, Abian Sebel, Abian Nangka, Abian Nangka, Abian Timbul, dini subur né. Kalau yén Badung pusat kotané subur, ibu kota provinsi kita kan di Badung. Memang cocok. Kenapa? Takut nyagur. Adi takut. Ai serem kok waé. Mau kita tadi tanah legit. Kacang goréng tu. Oh, wong ngomong besabut. Ampura. Durusang napi kayun déwaké, tiang karak nyerah. Nggih, aman kénten, aman kénten. Oh, melinggih, melinggih dumun. Yén ten kayun melinggih, mejujuk dados. Nggih. Yén ten kénten, nyongkok dados. Ayo ini tegang banget. Oh, iya. Ica negalé. Tegang banget. Nggih. Dados. Oh, paté alé mangsané. Yang jelas. Hah? Nyamané. Ditu bareng-bareng. Béda ke, Pak, ajak namuan ya sing juari ya. Oh, atau cewek aja atau cewek-cewek. Ya, ya, yang di sini. Ibu-ibu aja, Ibu. Sing tersinggung kurnané ya. Ngudiang tersinggung betul céwék. Né Dolar kemu nang lah yang ajak cowok. Ajak yang dekat. Abu, abu dulu. Eh, Pak, Pak, Pak. Sampun, nah. Kita pasang gebug nas né. Wih, berat tanggung jawab raga dadi panitia né. Berat, yang tebelum di panitia, mati panitia. Ya, demikian bondres dari Buleleng yang cukup meriah. Nah,